ارفع ايدك وعلي. ارفع ايدك وعلي. ارفع ايدك وعلي. لقينا نعيش الذل. لقينا نعيش الحرية. وعبي الدشكة يا أبو حسين. وعبي الدشكة يا أبو حسين. واطلع يا كامرنا وطل. اطلع يا كامرنا وطل. وضوي الطفل الغربي. فلسطين اليوم تنتفض مرة أخرى بمناسبة يوم الأرض الفلسطيني، وتعلن أيام الغضب مرة أخرى، وتقول أيضًا بأن القدس عاصمة فلسطين الأبدية، وستبقى عاصمة فلسطين الأبدية، وأن هذه الأرض، الأرض الطاهرة، هي أرض فلسطين العربية. والنعم، والنعم. هذا اليوم هو يوم سالت دماء الشباب الفلسطيني في عام 1976، وهذا اليوم لإحياء هذه الذكرى من أجل إيصالها لكل العالم، ولترامب، ولدول أوروبا، وللأمريكان، بأن فلسطين للشعب الفلسطيني، وبأن القدس عاصمة الشعب الفلسطيني إن شاء الله. اليوم نحيي هذا اليوم بأن نقف للمطالبة باسترداد جثامينهم للحصول على حقهم في أن يدفنوا بكرامة في تراب الوطن، وفي أن يعودوا إلى أهاليهم ويستحقوا تشييعا يليق بهم. ونتنياهو يا جبان. ونتنياهو يا جبان. هناك في شوشو كورة واحدة، لو سمحتوا ارجعوا لورا. بتروح لهناك بعد، لبعد، لتحت، لتحت، لتحت أكثر. ارجع لورا، لو سمحتوا، ارجعوا لورا. أوجه ندائي الأخير إليكم بأن تجعلوا البكاء في كل دار، وأن تدفنوا القتلى تحت كل جدار. بإذن الله سنعود إن شاء الله بالقريب العاجل إلى فلسطين، أرضنا أرض الأجداد والآباء إن شاء الله. أجلنا نتضامن مع الشعب هانا، بالشعب إن شاء الله، لوطننا، نرجع إلى وطننا إن شاء الله بالقريب العاجل إن شاء الله. وإن شاء الله اليهود ما لهمش وطن، إن شاء الله ينزاحوا من فلسطين كلها إن شاء الله. إن شاء الله حتكون هذه مسيرة العودة، وإن شاء الله إنها حتكون هي المسيرة الكبرى لجميع أرض فلسطين، وإن شاء الله حنرجع لغصب أنف اليهود، غصب عن أنف اليهود إن شاء الله حنرجع. على الأساس إحنا من سلمة، أرضنا أرض سلمة، وإن شاء الله حنرجع لها. وإن شاء الله حندخل القدس إن شاء الله آمنين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله إنها تكون انتصار قوي إن شاء الله. إن شاء الله حننتصر عليهم بإذن الله، والنصر دائمًا للمسلمين. احنا رغم الحصار اللي بيننا وبين اليهود، احنا قاعدين عند الجناب الحدودية قدام اليهود، وجه بوجه. احنا ما بنخاف، احنا شعب الجبارين، احنا بدنا بلادنا، احنا مش هنتي لك، بدنا بلادنا، ما هي القدس مضوا عليها واحنا مش داريين، احنا بدنا بلادنا. احنا رغم اليهود هاي الجند قدام بتطلع علينا، واحنا بنطلع في شبابنا قدامه كله، الشباب كليتهم حوالينا بتطلعوا. ما احنا خايفين منكم، ما احنا خايفين من سلاحكم، من طيرانكم، مش خايفين من أي إشي، خايفين نرجع بلادنا، بلاد 48، احنا لنا بلاد غاد، ما هي القدس مضوا عليها وأخذوها، هذول بلادنا كمان احنا بدنا اياها، بدنا يموتوا اولادنا فداهم، اولادنا فدا القدس كله. احنا مش خايفين، احنا مش خايفين رغم الحصار، لا، احنا شايفين، شوف كيف شبابنا، شبابنا. احنا اولادنا ماتوا، بناتنا جرحى، دمرنا، والحمد لله رغم كل هذا احنا صامدين. واحنا نرجع، لازم نرجع على القدس ونصلي في القدس.